Azul inelmaden d tinelmadin n uswir amezwaru. Hayyi daɣ didun ɣ temsirt n tarayt, tirmt tamezwarut. Tasugurt tamezwarut, adlis Abrid n umurs. Tirmt-ad rad gis nẓer sin isekkilen, asekkil n d usekkil d. Fradditi. Rad nessekti ma as inna Wamim i Brahim lliɣ ira ad as issenked immas. Ma d as inna? Ẓrat tawlaft-ad, tinim ma d as inna. Ma d as inna? Swingmat, neẓra-t ɣ umsawal lli izrin. Kemmi, ayyuz-nnem, inna-yas: Tad imma Tunaruz. Alsat-as: Tad imma Tunaruz. Rad nara tawinst-ad ɣ tfelwit. Tad imma Tunaruz. Alsat-as: Tad imma Tunaruz. Ayyuz-nnun. Inat-iyi, mennaw tguriwin ad illan ɣ twinst-ad? Mennaw tguriwin? Ad neẓli tiguriwin lli illan ɣ twinst-ad. Kemmi, Titrit, mennawt? Ayyuz n Titrit, kraḍt tguriwin ad illan ɣ twinst-nneɣ. Ma tent igan? Neẓli. Ayyuz, tad, imma, Tunaruz. Kraḍt tguriwin: tad, imma, Tunaruz. Rad gitun ttreɣ ad tinim man taguri aɣ illa usekkil d. Fradditi, tesfeldem i tguriwin, tinim manta ɣ illa usekkil d. Ad asent alseɣ yat s yat. Tad, imma, Tunaruz. Tad, imma, Tunaruz. Manza taguri ɣ illa usekkil d? Yalla, swingmat. Ayyuz. Taguri tamezwarut. Tad, tad. Rad nessfeḍ tiguriwin nni yaḍnin, afad ad aɣ tɣama ɣas tguri tad. Tad, tad. Rad gitun ttreɣ ad tafem asekkil d ɣ tguri-ad. Tad. Teklum-t s uzeggaɣ. Yalla, ad t-neklu s uzeggaɣ. Kiyyi, manza asekkil d? Ayyuz, tad, asekkil d, nekla-t s uzeggaɣ, rad t-id-nessufeɣ ɣ tguri ad t-nara. Ayyuz, d, d, nura-t. Rad naɣul niɣd rad nmatti s twinst-nneɣ tamezwarut. Tad imma Tunaruz. Ad gitun ttreɣ tikkelt yaḍnin ad tesfeldem i tguriwin-ad, tinim talli ɣ illa usekkil n. Sfeldat. Tad, imma, Tunaruz. Tad, imma, Tunaruz. Man taguri aɣ tesfeldem i usekkil n? Ṭariq, man taguri? Ayyuz-nnek, Ṭariq. Tunaruz, Tunaruz. Ad nessfeḍ tiguriwin nni yaḍnin. Tunaruz, Tunaruz, Tunaruz. Manza asekkil n ɣ tguri-ad? Yalla, ẓrat manza asekkil n ɣ tguri-ad, afad ad t-neklu s uzeggaɣ. Kemmin a Tifawt. Ayyuz! Han asekkil n, nekla-t s uzeggaɣ, Tunaruz. Ad t-id-neẓli, ad t-id-nessufeɣ, ad t-nara. N, n, ayyuz-nnun. Nufa asekkil d, nessufeɣ-d awd asekkil n. Ɣilad rad nmatti ad nẓer man taɣarast as rad ten-nara ɣ izririgen d walug. Fradditi. Mklli tessnem taɣarast n tirra, wad iga zund alug-nnun, darneɣ gis yan uzririg izurn d kraḍ sdidnin, d yan yaḍnin izurn. Iqqan-d ad d-ssektiɣ s tɣarast n tirra n isekkilen d d n. Mklli nessen, isekkilen-ad ar ten-nettara ɣ yan uzririg izurn, sin sdidnin. Yan uzririg izurn, sin sdidnin. Rad nessenti s usekkil d ad t-nara. D. D. Rad gitun ttreɣ yan gitun niɣ yat gitunt ad tara asekkil d. Yalla. Kdi neẓra ha-d asekkil mamenk as ad ittara, yan ad yara d. Kemmi. Ma tennam ɣ usekkil-ad? Tazgelt, tazgelt. Max? Acku ur tuqqer izririgen, tiddi n usekkil, yuki s izdar. Ad as nini tazgelt. Yan yaḍnin ad yara d. Kiyyi. Uhuy, tazgelt, max? Imqqur, izri izririgen lli as d-iqqan ad t-gis nara. Awd netta tazgelt, yan yaḍnin. Ayyuz, wad yuqqer izririgen n usekkil d. Yan isdiden, sin zurnin. Rad as nini ayyuz. Rad nmatti s usekkil n. Rad nara asekkil n. Awd netta yan uzririg izurn, sin sdidnin. N. Yan gitun ad yara n. Uhuy, tazgelt. Imẓẓi, yura-t ɣ yan uzririg izurn d yan isdiden. Tazgelt. Yan yaḍnin. Kemmi, Titrit. Ayyuz. Tura-t ɣ yan uzririg izurn d sin sdidnin. Ayyuz n Titrit. Mkad as a nettara asekkil n. Asiyat alug-nnun, afad ad nesker tarayt. Taram asakud d isekkilen d d n. D, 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 d. N, n, n. Mkad awd kunni a rad teskrem i tarayt ɣ ilugen-nnun. Tanmmirt-nnun, ar tikkelt yaḍnin ɣ temsirt yaḍnin.